Kyo di bun blom ni mo, i yoi de pa FEBC, Long Manila, Kung Philippines, Play Le Hop, Tengku Cha Pi Wai ke ton che ha. Ram rung wa wai e ke i tǝnyaw khap kǝngi, hom kyo di bun blom ni ton che na. E nang yeo e tǝnyaw, hom kyo nya khe tang Rumai e, pa di ui sngai. Tang sngai tau kia, sngai sene, sngai tane ngan ui ha. E nang bun e tǝnyaw lai, tang hom ku megahertz 15.45. Khenyi an 7 gai to 7 gai leu 15 ne bok. Khe se man tang megahertz 11.75. 9 gai to 9 gai leu 15 ne u bok ha. Tang khap kǝngi le ni, ke i no de blom bia nang ka bun blo. Ke i no nu no nyam nang ka bun no tǝkui. Au i mu nyi ong, nang Play Le Hop Cha Pi Wai ton che o. Geng tơ bong me ma, bu le an chau nang na du pa pai me. No au pai kin dai, cha nang hom cha nang hep di ni. Bu le an chau pia nang sang kiang, bu le an chau pia nang ren pa pai me. Pu be chang klun yam nyan ni jo jo au mo le chau pia nang sung da ju sak au. Cha nang kum di nang im ye an chau da ku no nyam na. Ju sak au me pang pu be an chau u te pa pai me. Ju sak au ni nang to be lo ju da du du. Khui dan ju pho ke ju chau pia lai. Ru si un du kun ma ta ya pi wa da e ton che ton i. Ke i go kung gu kung da e ton kung ton lang ton di ton den. Ke i ye la tǝnyaw kyo tǝra chau pia tang khap kǝngi hom kyo di bun blom ni ton che ton i. E de de dang dang. E kwai lak su me ren la hom jing kai lai la ton myu ton le ma de ren si man nang ong. Bong si man nang e bun. De bun la kham cha cham cha ki chu mung la de chau pia tang chu ta sak e ta si. Pun ta sngai ta mai ndi sing ka sik sang klang de bu. Blom tǝra ta pi wa e ke. Pe nang lu un ta no e nang pio di. Kiam chau Yohan blak dang an 14, blak de an 1. Tang kheng kiam tǝra ni sien da sing di se. Pe tǝra chau pia. Chau Yesu chi da ta ta pe an chau ke. Pe ku pen no nun no nyap, nyem le chau pia no, nyem cham bu au no. Kun ma ta ya pi wa e ton che ton i. I mu tang kheng et i ni, an i re dang, tang kheng tu pung e mu si. Mu noh et i ni, noh e. Ko mu ba jen sing de blom ta pi wa e, than ba ba re dang, pung noh et i ni. Kiom lan dah kun ta ke ai ni. Un noh pio pio nan yom. Tơ gen lam lam nan kelep. Se un noh pio pio e, e ma nan yom. Asak e ma nan ga ko. Tu e ma nan ga. Ko mu ba jen. Se tơ gen lam lam di e nan kelep. Ko mu ba jen. Noh et i ni an mu po di dang kheng tu pung e ha. Pang gi kiam chi e. Pang gi ren e ka e. Pang gi tơ gen e. Ton sngai di. Di men lat de mu. An lat de tang kheng noh et i ni. Noh et i ni sa plang sa tơ khơi. I mu tu e ma nan pen phe. Nan pen seu. Nan meh seu. Sa noh e kap kha di. I mu tu e ma a lu lu an. An kha se se. Mloi pa sa noh e bu kha di. Sa noh e gi bai miu leh di, i mu tu pung e ma sma meh deh di seu kheng tu, sma deh deh yoka tang kheng tu pung e. Se teh et i ni, ti i bu meh noh u pat kai, ti i ki pen noh kin sese di, an ka hao ka khai. E tơ ti che i bu meh noh u pat di, an pio sese, khoi sese, i mu na ngai an ma ka da chi, tơ ya meh ma pen noh khoi. Ti gi pen noh kin sese, meh noh dai, meh noh seo sese di. A bai ma jen. Tơ ya meh ma ka bu ne meh blo, ne le pa ki meh yoka sese, ngai ma chet, ngai ma khnyu sese, sa ki bai jen bu hlan yo. I mu tu e ma nam bu kha yo. Tu e ma sma pen de yoka, sma meh de yoka, kum bai jen. E lu lum la de noh e ti ni. To ta bai jen, kun ma ta ya, pi wa e ton che. Mang ta jan de, e nang meh un, pang pen e ta long noh seo. Bu sma bi long noh seo kri. Dau ti gen ya meh ma na le ka blu de kheng noh, pen ta noh seo. Khlak hum bu da, i bu da na le ti gen long i di, long pang pen ta noh seo di. E ti ni ton sngai di, a meh ma da ta. Lo da noh e. Te tang di an e kiek, e ka meh, e ka i, e pen to sa ke di, pa meh an le de, an le de le tang kheng noh e ti ni. Ko mu bai jen. Ko mu noh e ti ni, chui bai meh, e ma ren to ha bai jen. Noh e ti ni, an mu po di dang kheng tu bu ngai ha. Ko mu bai jen, pun ta sngai ndi ni. Kyo tra cho pia de blom ta e ton che. Khu un e pen noh nun noh nyap. Ani mu la long pang pen e ta noh seo. Long pang pen e ta noh bu pio ke di pa pa meh di. Sa e ka bu klang mo ma ta cho pia. Cho pia n ting ya de un. Long pang pen e ta noh kin, long noh e, long pang pen e ta noh kin, long noh seo e, pa pa meh di. Meh la sra ma di u che. An pa nau de kon chong an. Long ba bai, noh e ti ni. An chi sui la kon chong an ke, dui de. Chok mok som u che u sa u sa de. Sra ma chi da ta ke, te de ton sngai na. Chok mok som ni, au bun ma khlai. Ke chi dui de chok mok som di. Jo dui ke ta u sngai, e sngai de, au bai si. Bơ lon de. Pun pan sngai di, chok mok som di ma. He u biang de, he u am de. He u de, ge la u de. Bơ mu ta kơ sngai di, chi meh ma, bu kham ma. U am mok som di. U am do pa kheng chong. Chi meh ma bu sing goi ma tang kheng chong. Bu kham ma la goi. Bun jen, sra ma chi da ta ke. Pe goi dai la. Sra ma chi mo ta kon chong ke. Kon chong ke chi wi da la. Pe meh mai sra ma mo ye. U ka bai tha nyen ni. Pe meh ye nang bu goi dai. Te chi meh ma bi do ku dung mu. Pe la sra ma chi sui la ke ha vun vun do. Chok mok som ke di. Bơ ha vun ke, bơ ha vun vun ke ta chok mok som di, ke chi bơn la koi pio, ke chi bơn la bu tu phen, bơn la bu nyoi khu, ani snga. Bơn jen, sra ma chi da la ta ke, noh e ti ni ma, bai le jen da. Sa e ki ta gen le, long pang pen ta noh seo, long pang da i ta te, long pang se na i, sa e ki hap un le kheng noh, long pang bu be e ta klun de, pang bu be e ta plot de, pang klui i. E ma ki ba le e te hap mak sum am gri. Lon de men no le, goi dai de kheng tu e. Lon de men no le u de, am de, u am de tik tik. E ti ni ma, sa e ki hap le long noh bu pio, long noh nun noh nyap, long noh seo, tang kheng noh e, tu e ma nang goi dai de, tu e ma nang meh de bu yo ka, noh le gun de bu, ton sngai ni, tu e ma nang bu sma yo ka. Kum wa jen, kun ma ta ya pi wa e ton che, noh e ti ni bai le, kle un la, kle da i, ko mu an hao teng e, pang lai. Yam nang ktu an ta em dang, khu dang, teng an nang meh de. Mu le pa, sa meh em an i lep de tang kheng kle di. E lu doh vun. Sa e bu doh vun, kle di ma nang sma chum, hao tang em. Ko mu bai jen, kun ma ta ya pi wa e ton che. Cha no e nang ka goi ka di e lu be rơ vun long pang pen e ta noh ang, noh sing jau, ta teng i di. Noh bu be klun e pang dah i. Sa e ki hap un le kheng noh e, ba le e te hap un nyơ, tang kheng tu e. Goi de meh e goi dai de. Kum ba jen, tang kyo tara Jøpia ma dø ple un e lu pe plot de pangklu i ta teng e. Sa e bai jen Jøpia ma nang plot de pangklu e. To ta bai jen kun ma ta ya pi wa e ton che ton i. Nang e kap ko e pyo di ku de e hap tang keng no e. Long ani de no e chuk. Long ani de no e seo. Long ani de no e kin di. Sa e bu de an lep keng no e. I mu tu e ma e nang bøn goi kha sisi. E lu un no e kui pyo sisi. Sa bai jen tu e ma nang goi kha de. Long no kui da i. An mu po snam da cha tu pung e. Sa e un no e kui. I mu tu e ma kha de sisi. Kyo tara Jøpia ma dø ple un pe ku un. No nun no nyap. Sa e kap ap de. Long ani kin dai tang keng jo ta sa e ta Jøpia. E ma nang bøn po no pyo no tkui. Kun ma ta ya pi wa e ton che ton i. A mu ma Jøpia au yeo. Long pang kin, pang dai. Long ani kin i dai tang keng no, keng pe me. Jøpia yeo un, Jøpia na un. Du, mu le pa e au no dang ma ta Jøpia. E au ap de ma jo ta sa e ta Jøpia. Long pang kin dai gri pa pe me di e ki ko trang e. Ko me jon de tang keng no, keng pe me. Jøpia gi mo un e. Kon au, si mai gi bai. Si mai gi pen no chuk. Mang te jang de. Tang keng klep e ma. I mu kon wa e. Ko, kon wa e, kon hlan e. Sa bai de u mi u le. Sa bu hum de pum de. Pe me no kun ma bai. No kun ma di, soi pol na pang bai kon. Kon au, hlan au, si mai bai, soi pol lum la de. Lum la tiu kon. To ta bai jen, Jø Yesu ma da un. Ke i no nun no nyap, ke i la ko jon. Pa pe me, de pa au, au nang de. Pe pung koi kem sa, ko mu bai jen. Long pang gi pen e ta no nun no kin pa pe me di, se kap ap de ta Jøpia. E ma nang bun long koi nim long no tkui pang de Jøpia tang ju ta sa e. Ko mu bai jen sing ke sik sang klang de. Kyo tara ta pi wa e ke sngin di mu le te nyen ha. Kun ma ta ya pi ku wa da e ke yeo la te nyau. Kyo tara Jøpia tang khap ke ngi ham kyo di bun blom ni ton che ton i. E koi lak su me. Ren la hum jing kai lai la to miu ton le ma de ren si ma nang ong pong si ma nang e bun. De e bun la kham cha cham cha ki ju ming la de Jøpia tang ju ta sa e ta si. Pi wa e ke ti nyau lai khap ka ngi ham kyo di bum blom ni ton che ton i. Tang ke chu dang po khai ton che ton i. Panda khap ka ngi sngain di mu le ti nyen ha. Pi wa e ton che ton i. De e bun long koi nim chau. Te e bun long nok wa chau. Te e bun a kyu ki chu mung la chau ton che o. Pai nok bo e ti nyau lai blom tang sngai bon. Di nang bun e ta la ti nyau lai khap ka ngi ham kyu di bum blom ni mu. Tang ka nyi an megahertz 15.45, ka se man mu tang megahertz u u chu u phan ha. Pi wa e ton che. Nak ti nyau de blom ton che o.